تنویر نذر ایک معروف بلوچ گلوکار ہے، جنہوں نے اپنی خوبصورت آواز اور دلکش گیتوں کے ذریعے لوگوں کے دلوں میں جگہ بنائی ہے۔ ان کی کہانی اور موسیقی کی دنیا میں ان کی ترقی کا سفر واقعی دلچسپ ہے۔ تنویر نذر کا تعلق بلوچستان کے ایک چھوٹے سے گاؤں سے ہے۔ ان کا بچپن ایک سادہ اور روایتی ماحول میں گزرا، جہاں موسیقی کی محبت نے ان کی زندگی میں ایک اہم مقام حاصل کیا۔ اور یہی شوق تنویر کے لیے ایک تحریک بن گیا۔ بے وفا ہنچکا، بے تو سرجم بی بی، نو ترا را دگا ہچ گلا پر نبی۔ بلی بوڈیت من تئی نگاہ زرے، جہلیا من وتا، بلی بوڈیت من۔ تنویر نے اپنی گائیکی کا آغاز کم عمری میں ہی کیا۔ انہوں نے اپنے دوستوں اور خاندان کے سامنے گانا شروع کیا اور جلد ہی ان کی آواز کی تعریف ہونے لگی۔ اس دوران انہوں نے مقامی فنکاروں سے سیکھا اور اپنی مہارت کو بہتر بنایا۔ ان کی پہلی کامیابی اس وقت ملی، جب انہوں نے ایک مقامی تقریب میں اپنی آواز کا جادو جگایا۔ اس تقریب میں موجود لوگوں نے ان کی گائیکی کو سراہا اور ان کے گانے کو پسند کیا۔ یہ ان کے لیے ایک اہم موڑ تھا اور اس کے بعد انہوں نے اپنے گانے ریکارڈ کرنے کا فیصلہ کیا۔ من وارتگیں مئے سرا لگتا، اے دو رنگیں جہان دیست من پہ وتا۔ دست سراہاں منا نشت و برباد کو، جند من وت وتا۔ دست تنویر نذر کی مقبولیت اس وقت بڑھنا شروع ہوئی، جب انہوں نے سوشل میڈیا اور یوٹیوب پر اپنے گانے شیئر کرنا شروع کیے۔ ان کے گانے ماتیں وطن شیریں زبان کلاسک انداز میں ریکارڈ کیا۔ لوگوں نے ان کی گائیکی میں ایک خاص جذبہ اور احساس پایا، جو ان کے گانوں کی کامیابی کا باعث بنا۔ ماتیں وطن شیریں زبان، ماتیں وطن پاپ سگاں، ماتیں وطن پاواہگاں، جی جی بلوچ گوں منگیاں، دادانی میسکیں کہچراں، شاہ و کوی گوات گیراں، یکیں سر و یکیں گداں، پٹو تے پاکیں ساہتاں، گنجو ہزانگ مڈیاں، لہمیں گمان و جی۔ تنویر نذر کے گانے عموماً محبت، جدائی اور زندگی کے تجربات پر مبنی ہوتے ہیں۔ ان کی موسیقی میں بلوچی ثقافت کا گہرا اثر نظر آتا ہے۔ وہ اپنے گانوں کے ذریعے نہ صرف محبت کی داستانیں سناتے ہیں، بلکہ اپنے زمین کی خوبصورتی اور ثقافتی ورثے کا بھی ذکر کرتے ہیں۔ نوں ترا زاناں بے وفا تو سنگ دلی ئے، او ہو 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 ہو، نوں ترا زاناں بے وفا تو سنگ دلی ئے، مہر نی پمن تئی دلا تو سنگ دلی تنویر نذر نے وقت کے ساتھ ساتھ اپنے کام میں جدت لائی۔ انہوں نے مختلف میوزک ویڈیوز، البمز اور محفل میں حصہ لیا۔ ان کی محبت اور لگن نے انہیں ایک کامیاب گلوکار بنایا ہے اور آج وہ بلوچ موسیقی کے اہم نام ہیں۔ تنویر نذر کو نہ صرف بلوچ ثقافت میں بلکہ دیگر ثقافتوں میں بھی پذیرائی ملی ہے۔ ان کے گانے اکثر محافل اور تقریبات میں گائے جاتے ہیں اور ان کے فینز کی ایک بہت بڑی تعداد ہے جو کہ موسیقی کو پسند کرتی ہے۔ آوا بکے ما وپتگاں، آوا بپا تو دیستگاں، ارمان منی پروشتاں چیا۔ تنویر نذر کی کہانی محنت، لگن اور محبت کی ایک مثال ہے۔ انہوں نے اپنی گائیکی کے ذریعے لوگوں کے دلوں میں ایک خاص مقام حاصل کیا اور بلوچ ثقافت کو عالمی سطح پر متعارف کرایا ہے۔ اگر آپ مزید معلومات یا خاص گانوں کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں تو ہمارے اس چینل کو، سید لفظاں کی کاروان چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو لازمی دبائیں۔ جند من وت وتا، دست سراہاں منا نشت و برباد کو، جند من